Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv yuav los phua puv luj rau peb noj na yom. Tiam sis mas ua ntej yuav los mus phua lub puv luj no rau peb noj, kuv yuav xav los qhia ib hau tshuaj tseem ceeb ceeb nyob rau hauv lub puv luj no rau peb sawv daws thiab. Tej zaum cov niam cov txiv los yog tias cov phooj cov ywg nej sawv daws yeej paub tag lawm na yom, tiam sis hnub no kuv xav muab coj tuaj mus faib rau cov phooj ywg uas nej tsis tau paub hais tias lub puv luj no nws zoo tshuaj npaum li cas na. Vim rau qhov hais tias kuv pom tau hais tias muaj coob leej coob tus kuj tseem muaj teeb meem los yog hais tias tseem muaj pab ham ntau ntau yam thiab na yom. Yog li no kuv thiaj li xav muab lub puv luj no coj los mus qhia pho di hais tias hnub no ces kuv yuav tev puv luj noj na yom, ces kuv thiaj xav tias nrhiav lub sij hawm no coj los mus qhia rau sawv daws hais tias lub puv luj ntawm no nws muaj txiaj ntsig npaum li cas rau peb sawv daws na yom. Yog hais tias thaum koj pom lawm no ces pab faib mus rau tus neeg uas koj hlub. Ntseeg tau lawm hais tias coob leej coob tus nej tseem tos txog qhov ntawm no na yom. Yog li no ua ntej no kuv yuav coj peb sawv daws mus saib hais tias tus puv luj ntawm no nws zoo tshuaj npaum li cas na. Ua ntej no peb muab lub puv luj tev tau kuv mam li qhia rau peb sawv daws hais tias zoo tshuaj dab tsi na yom. Lub puv luj no mas loj tshaj plaws li na. Loj tiag tiag li. Ub, tsw qab tshaj plaws li na. Peb mus saib ua ke hais tias lub puv luj no nws muaj txiaj ntsig npaum li cas peb tseem tau noj thiab peb tseem tau tshuaj zoo tshaj plaws thiab. Yog thaum nej saib tag lawm no ces lub sij hawm no yog lub sij hawm uas yooj yim heev na, vim rau qhov puv luj tab tom siav siav. Lub sij hawm puv luj tsis siav los nej kuj coj mus, nej kuj mus yuav lub ntsuab ntsuab los kuj zoo ib yam nkaus li na. Ub, lub puv luj no mas loj tiag tiag li na, lub puv luj no tsis paub hais tias hnyav npaum li cas li lauj, ntshe li ntawm peb lus ntawd no, lub puv luj no mas nws loj tshaj plaws li os. Zej no ces phais tau na, tab sis mas tseem muaj muaj qhov muag, yog muab cov qhov muag no ua ntej pov tseg tso. Ntxim qab tiag tiag li os. Thaum peb tev tag li no lawm na, peb yuav siv li cas na? Tso rau ntawm no mus nrhiav lub tais coj los txhoov tso. Hnub no yog ib hnub los los nag kawg nkaus li ces kuv thiaj li los tev puv luj noj ces xav tias ub tev puv luj noj ces yuav los qhia me ntsis tshuaj rau nej sawv daws thiab na. Loj tiag tiag li na. Ua, xyov yuav txhoov li cas li os, loj dhau li na. Ub, rab riam no nws me aiv heev, txhoov nyuaj tshaj plaws li. Lub no nws hnyav dhau li. Hnyav dhau li lawm kuv tsis muaj zog txhoov li os. Rab riam twb ua yuj. Rab riam nws twb phais tsis tag li, pub pem pub nram thiab tag na. Lub puv luj no loj dhau lawm. Qhov zib kawg nkaus na. Ua, tais no loj mas no ntim tsis tag kuv cov puv luj na, yuav txhoov rau qhov twg no. Ua, lub puv luj no ntau tiag tiag li os lawm. Lub puv luj tais ntim tsis tag li lawm. Ho yog lawm lauj. Qhov kuv hais rau nej hais tias peb yuav coj los mus siv ua tshuaj na. Yog li ntawd peb yuav mus saib ua ke hais tias nws zoo tshuaj dab tsi. Nws yog ib tug tshuaj uas zoo tshaj plaws li no ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus yom. Yog thaum nej saib tag lawm txhob nug tuaj hais tias puas zoo tiag mas. Yog koj xav zoo ces coj mus siv. Ntseeg hais tias koj siv 5 hnub ham 7 hnub xwb nws zoo tshaj plaws rau koj na. Tus kav puv luj los yog hais tias lub plawv txiv puv luj ntawm no na yom, nws zoo ib tug tshuaj rau zoo rau cov mob txeeb zis, tsis hais poj niam los yog txiv neej na yom. Kuv ntseeg tau hais tias, o, nws muaj kua dhau li lawm na. Muab kom tseg kom txhob muaj kua tso, nrog nrog ntub kuv lub tsev tag li lawm. Kuv ntseeg tau hais tias lub sij hawm no muaj ib co niam tsev los yog ib co viv ncaus los yog hais tias ib co txiv tsev na yom, nej tos tos txog hauv tshuaj ntawm no na. Kuv ntseeg tau hais tias nej muaj coob heev li na. Yog li no tus plawv pum luj ntawm no nws yog ib tug tshuaj uas zoo kho mob txeeb zis. Xws li hais tias koj mob txeeb zis koj dim dim zis tiam sis koj mus tso nrog ob peb teev xwb, ib pliag koj rov qab tso, mus xav xav mus tso tiam sis mus tso zaum twg los tau me me thiab, tso zoj ib pliag xav xav tso lawm, thaum koj tso tag ua rau mob mob koj lub plab mog los yog tias mob mob koj lub qhov zis ntawd, los siv hauv tshuaj ntawm no. Kuv ntseeg hais tias nws yog ib hauv tshuaj vawj tshaj plaws rau koj na, lub plawv txiv pum luj yom. Ua ntej no ces peb yuav tsum muab lub pum luj noj tag li no na, noj tag na, peb tseem tau noj thiab tau ua tshuaj tib si. Ces peb muab lub plawv txiv pum luj ntawm no coj los mus txhoov na yom, coj los mus txhoov. Qhov no kuv tseem yuav coj mus txhoov ua tshuaj vim rau qhov tias lub caij no yeej muaj tiam sis mas tsis muaj nyiaj yuav na yom. Tsis tshua muaj nyiaj yuav ces laib lawm ces kuv muab txhoov ua ib qho tshuaj qhuav cia na yom, phwj rau hais tias kom lab nim lub caij yus tsis muaj, tsis muaj cov txiv no lawm yus ho mob tom thawj yus thiaj li tau siv, los yog tias muaj tib neeg mob tom thawj yus thiaj li tau coj mus pab lawv na yom. Ua ntej no kuv coj nej tias mus txhoov li cas rau qhov tias ntuj los los nag ces kuv yuav tsis muab coj mus ziab rau nej sawv daws saib na yom. Thaum tiam sis kuv yuav qhia ua ntej rau peb es nej coj mus siv na, nws yog ib qho koj haus lawm nws tsis muaj khuam dab tsi rau koj. Yav tas los kuv yeej hais rau nej hais tias kuv tsis xav qhia tshuaj ntsuav tiam sis kuv los qhia tshuaj ntsuav, hnub no kuv los qhia tib co khoom uas peb noj txhua hnub xwb na. Thaum peb muab txhoov tau tag lawm na yom, ces peb muab coj mus ziab na, coj mus ziab kom nws qhuav qhuav los haj yam zoo na yom, qhuav qhuav nkig nkuav los zoo. Ho yog hais tias peb muab coj mus ziab kom nws yeeb zog xwb los nws kuj zoo lawm thiab na yom, ces tiam sis txawm hais tias peb ziab nws yeeb zog xwb ces peb coj los ntim hnab cia ces yuav tuaj pwm na yom. Ces yog tias peb yuav muab coj los ua tshuaj qhuav cia no ces peb muab ziab qhuav qhuav peb coj los ntim hnab cia nws thiaj tsis tuaj pwm na yom. Thaum peb muab txhoov tau ziab qhuav yeeb zog los yog qhuav qhuav lawm no ces peb muab ib qho me me na, muab pab mam li hais tias thaum peb txhoov na yom, ces peb muab pab mam li tias kaum tawm tus, los yog thaum peb txhoov tej tug tej tug na yom, los yog tias peb tsuab ib txaus li no na yom, tsuab ib txaus li no coj mus rau hauv lauj kaub ces peb rau ib lim dej na, ib txaus li no, ib txaus li no ces peb coj mus rau hauv ib lub lauj kaub ces peb rau ib lim dej na, nco zoo zoo ib lim dej os. Ces peb muab coj mus rhaub pab mam li 15 nas this qhov nws npau na, kom nws npau 15 nas this ces peb mam li muab nws tsaws coj los cia txias ces peb coj los haus xwb ces nws yog ib hau tshuaj zoo tshaj plaws li na. Hnub no kuv yeej xav hais tias muaj coob leej coob tus tos txog tus tshuaj no kuv thiaj li coj los mus qhia rau nej na yom. Thaum peb muab coj los rhaub haus ces peb haus pab mas tsib hnub hais xya hnub xwb ces kuv ntseeg tau hais tias koj yuav nyob tau yooj yim los yog tias nyob tau xa duaj na yom. Yog li ntawd coob leej coob tus nej yuav nug tias haus lub sij hawm twg, kuv qhia rau nej hais tias tsis cam kam lub sij hawm haus na. Koj haus lub sij hawm sawv ntxov tav su tsaus ntuj los nyob ntawm koj, tiam sis lub sij hawm thaum koj nqhis dej na, lub sij hawm thaum koj nqhis dej thaum twg koj haus thaum ntawd, koj nqhis dej thaum twg koj haus thaum ntawd. Vim rau qhov hais tias peb lub txiv pum luj los yog tias lub ma nas no, nws muaj ib tug kuab los yog tias nws muaj ib tug nploos nploos na yom, ces ua rau peb, lawv hu hais tias lab npov thaij thev. Lus Hmoob ces nws kuj tsis paub hais tias hais li cas na yom, tiam sis txij ntawm yus lub rau tuaj hab rau mus rau lub zais zis mus rau qhov chaw tawm zis no lawv hu tias lab npov thaij thev. Ces nws muaj feem, muaj thaj no mus pab tau rau yus lab npov ntawd no na yom. Yog li no nws yog ib tug tshuaj uas tseem ceeb heev, kuv ntseeg tau hais tias yog koj coj mus siv lawm yuav pab tau koj 100 percent. Yog li ntawd yog koj pom lawm nco ntsoov share mus rau tus neeg koj hlub los yog hais tias share mus rau tus neeg uas nws tab tom tos hauv tshuaj no na. Yog li no kuv coj peb mus txhoov ua ke tias peb yuav txhoov tej txauj luaj li cas na yom. Qhov ntawm no ces kuv txhoov ces tshav ntuj kuv coj mus ziab coj los khaws ua tshuaj qhua na yom. Ua ntej no ces peb muab phua ob txauj na, muab phua ob sab. Muab phua ob sab li no ces peb tsuas yog hlais tej voj tej voj li no xwb na yom. Hlais no ces peb coj mus ziab, peb hlais tej voj kom nyias los peb ziab qhuav yooj yim xwb na. Kuv qhia nej hais tias qhov ntawm no yog hais tias nej coj mus siv lawm ces nws yeej zoo tshaj plaws na. Yog hais tias nej leej twg pom no ces share mus rau tus neeg nws tab tom muaj mob los yog tias tus neeg tab tom tos hauv tshuaj no na yom. Vim rau qhov tias kuv tsis tau muaj sawb siv tam sim no ces kuv yuav muab nws txhoov tuab tsawv ces kuv yuav ziab tshav qhov qhuav qhuav, kuv yuav muab khaws cia na, rau qhov tias lub caij no lawm tod ces tsis tshua muaj pum luj na yom. Lub caij no yog lub caij pum luj tab tom siav siav na yom, ces yuav tau khaws cia phwj rau lub caij tsis muaj, yus muaj mob los yog tias yus muaj phooj muaj ywg los yog yus tsev neeg muaj mob es yus thiaj li pab tau na yom. Ok, thaum peb txhoov tau li no na, mam tso nej saib, pom kawg yom. Qhov ntawm no na, kuv yuav coj mus ziab na yom. Peb txhoov tau li no ces kuv muab thab no ib me pliag tshav ntuj ces kuv coj mus ziab lawm xwb. Peb txhoov tau li no ces no mas kuv tsis muaj nyiaj yuav na yom, tsis muaj nyiaj yuav ces ib lub xwb ces tej zaum txhoov tau tsawg tsawg xwb. Yog yus muaj nyiaj yuav txhoov ob peb lub kom nws tau ntau ntau coj mus ziab coj los ua tshuaj qhua, nws yog ib qho zoo heev na yom. Thaum peb coj mus ziab qhuav lawm ces yog tias koj txhoov tau cov txauj loj loj li no ces thaum nws qhuav tsawv ces koj tsawv li xya yim daim coj los mus rhaub haus xwb los tau, ho li 10 daim na. Nyuaj ces li 10 daim na yom, rau qhov tias tej lub pum luj nws loj los nws me na yom. Li 10 daim coj los rau ib lim dej haus, rhaub haus, ntseeg tau hais tias nws yuav pab tau koj na. Yog li no hnub no peb los sib ntsib li no xwb yom. Yog hais tias nej leej twg pom lawm ces pab share mus rau tus neeg nej hlub los yog tias pab share mus rau tus neeg uas tab tom tos tos hauv tshuaj no na. Es hnub no peb los sib ntsib li no xwb os, los lwm sij hawm peb mam sib ntsib dua na. Sawv daws nyob zoo.